یُس یِمو افرادو بنوو بظاہر خلیفہٕ، دوٚپُکھ، "جناب جولانی، ژےٚ چھے حکوٗمت کرٕنۍ۔" دوٚپُن، "جناب، أسۍ، سٲنۍ حکوٗمت کرِ نہٕ کُنہِ سۭتۍ کانٛہہ مسلہٕ کینٛہہ، بلکہِ أسۍ کرو پننہِ حکوٗمت، پننہِ مُلکہٕ خٲطرٕ تِم افراد تہٕ تِم اقدامات، ییٚتٮ۪ن سانٮ۪ن جوانن اسرائیلی حکوٗمت، امریکایی حکوٗمت سۭتۍ کانٛہہ نۄقصان واتہِ نہٕ، بلکہِ أسۍ کرو تِمن مُطابقت کٲم۔" بحول قوة الٰہی، یُس تُہۍ یہِ فتنہٕ اتہِ وٕچھان چھِو، عنقریب جرأت دِتُن شام کٮ۪ن یِمن جوانن۔ عنقریب یِمے شامٕکۍ جوان وۄتھن پانے، یِم ژھٕنن اتھ فتنہٕ و فسادس ختم کٔرِتھ۔ یعنی یِم تُہۍ حالات وٕچھِو، پتہٕ وٕچھِو شُکر پننِس نعمتس تہٕ اکثریت مسلمانن گوٚو کیٛاہ؟ مِٹھایہِ بٲگرایَکھ، خوشی منٲوٕکھ۔ الحمدللہ کٔشیٖرِ منٛز تہِ مسلمان، تِمو تہِ دیُت، بڑیو بڑیو ہستیو ٹویٖٹ کٔرِتھ دِژٕکھ مبارک بٲدی شام کِس لُکن کہِ جناب، تۄہہِ حظ کٔرٕو حکوٗمت، گِرٲوٕ، تُہۍ کٔرِو وۄنۍ پننہِ آیہِ حکوٗمت چوٗز، انتخاب کٔرِو، تۄہہِ چھِ أسۍ اتھ کامیٲبی پٮ۪ٹھ مبارک بٲدی کران۔ یہِ دود کرِ، امہِ نِش چھُنہٕ توقع، اسہِ چھُنہٕ گِلہٕ تہِ کینٛہہ، اسہِ چھُنہٕ شکوٕ تہِ کینٛہہ۔ کیازِ؟ ییٚتٮ۪ن نہٕ سُہ معیار آسہِ، سۄ ولایت آسہِ، سُہ نوٗرُک مظہر آسہِ، یُس پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلمن حوالہٕ کوٚر کہِ فرمووُن، "مثل اہل بیتی کمثل سفینۃ نوح"، میانٮ۪ن اہل بیتن ہٕنٛز مثال حظ چھو کشتی نوحٕچ مثال۔ من رکبہا نجا، ییٚمۍ ولایت رٔٹ، ییٚمۍ امامت رٔٹ، یا کھوٚت گویا نوح سٕنٛزِ ناوِ منٛز۔ نوح سٕنٛز ناو، یعنی تتھ سہلابس منٛز میلیوس نجات۔ ومن تخلف عنہا غرق، ییٚمۍ یِمن مخالفت کٔر، یُس امہِ کشتی نجات نِش پتھ روٗد، سُہ پھوٚٹ فتنن منٛز، فسادن منٛز، مختلف چیٖزن منٛز۔ لہذا اسہِ چھُنہٕ توقع امہِ کھۄتہٕ زیادٕ کہِ مسلمان مناون نہٕ خوشی، یِم کرن نہٕ مبارک بٲدی۔ کیازِ چھُ امیر کائنات علیہ السلام، ییٚتٮ۪ن فتنہٕ و فساد بنن، اتٮ۪ن چھُ گۄڈٕنِچ چیٖز یِوان، حق و بٲطل چھُ یِوان رلاونہٕ۔ اتٮ۪ن لبہِ وۄنۍ سُے نجات یُس حقس سۭتۍ آسہِ جُڑِتھ، یُس حق کِس آگرِس سۭتۍ آسہِ پیروی کران۔ یُس نہٕ آسہِ، تٔمِس نِش چھُ توقع یی تھاوُن۔ یہِ ہیٚکہِ نہٕ کٔرِتھ وقتس پٮ۪ٹھ فٲصلہٕ، آیا مےٚ چھا مبارک بٲدی دِنۍ، کِنہٕ مےٚ چھُ وٕچھُن اتھ ہا چھُ پتہٕ امریکہ، اسرائیل پکان برونٛہہ برونٛہہ۔ یہِ چھُ اسرائیلس پکُن، کِتھ کٔنۍ أمۍ، یُس یِمو افرادو بنوو بظاہر خلیفہٕ، دوٚپُکھ، "جناب جولانی، ژےٚ حظ چھے حکوٗمت کرٕنۍ۔" دوٚپُن، "جناب، أسۍ، سٲنۍ حکوٗمت کرِ نہٕ کُنہِ سۭتۍ کانٛہہ مسلہٕ کینٛہہ، بلکہِ أسۍ کرو پننہِ حکوٗمت، پننہِ مُلکہٕ خٲطرٕ تِم افراد تہٕ تِم اقدامات، ییٚتٮ۪ن سانٮ۪ن جوانن اسرائیلی حکوٗمت، امریکایی حکوٗمت سۭتۍ کانٛہہ نۄقصان واتہِ نہٕ، بلکہِ أسۍ کرو تِمن مُطابقت کٲم۔" یعنی اعلان کوٚرُن، یعنی یُس أسۍ یہِ اقدام کران چھُ، یُس یہِ فتنہٕ چھُ، اتھ ہا چھُ پتہٕ اصلی نفر تِم، یِمن اتھ سرزمیٖن منٛز دٲخل چھُ گژھُن، یِمن تماہ چھُ، یِمن مقاومتن 2013 پٮ۪ٹھ 12 پٮ۪ٹھ ہر جایہِ تھپیرٕ لایہِ۔ اور امہِ پتہٕ ووٚن جناب، مۄکلیو حظ شام، مقاومت گٔے ختم، ایران تہِ گژھِ ختم۔ مقام عظمیٰ ولایتن کوٚر اعلان، وۄنۍ بہٕ چھُسو تۄہہِ اعلان کران، یہِ حکوٗمت گژھِ نہٕ ختم باذن اللہ کینٛہہ۔ بحول قوة الٰہی، یُس تُہۍ یہِ فتنہٕ اتہِ وٕچھان چھِو، عنقریب جرأت دِتُن شام کٮ۪ن یِمن جوانن۔ عنقریب یِمے شامٕکۍ جوان وۄتھن پانے، یِم ژھٕنن اتھ فتنہٕ و فسادس ختم کٔرِتھ۔ یہِ حالات روزن نہٕ یِتھی کینٛہہ۔ کیازِ ییٚتٮ۪ن بٲطل آسہِ، اتھ بٲطلس چھُ کمزور گژھُن، اتھ چھُ نیست و نابوٗد گژھُن۔ مسلہٕ چھُ یِم یورٕ چھِ، یِم اگر حقس سۭتۍ جُڑِتھ آسن، وقتس پٮ۪ٹھ ہٮ۪کن فٲصلہٕ کٔرِتھ کہِ اسہِ کیٛاہ چھُ انجام۔ وۄنۍ متاسفانہ، اسہِ کٔر اتھ شامچہِ حکوٗمت واریاہ مدد۔ اوترٕ تام دوٚپُس مدد، بلکہِ سپٹمبر پٮ۪ٹھ ووتُس سانٮ۪ن انٹیلیجنسن ونان کہِ جناب، یِتھ کٔنۍ حظ چھُ یہِ خطرٕ یِنہٕ وول، اتھ متعلق روز آگاہ۔ اتھ متعلق روز سونٛچان کہِ کرُن کیٛاہ چھُ، مگر متاسفانہ یِمو بوٗز نہٕ۔ دوٚپُکھ، شہید قاسم سلیمانی رحمۃ اللہ علیہ، تِمو روٗدۍ یِم جوان مختلف جاین آمادٕ کران دُشمنس خلاف، یِمن فتنن خلاف تیار کرنس۔ مگر کُنہِ جایہِ ٲس اورے گژھان، "نہ حظ جناب، اسہِ چھنہٕ تُہنٛز ضروٗرت کینٛہہ۔" نتیٖجہٕ درٛاو، کینٛہہ لمحاتن منٛز ژاو پتھ ہٹیو فوج، برونٛہہ کُن پیوٚو وٲتِتھ۔ وۄنۍ بظاہر دۄن دۄہن خوشی، ہفتس خوشی، رٮ۪تس خوشی، مگر تمہِ دۄہ گژھِ یہِ خوشی غمس منٛز تبدیٖل، ییٚمہِ دۄہ اتہِ اسرائیل پنُن ناجٲیز قبضہٕ، خدا نخواستہٕ، جمایہِ۔ تمہِ دۄہ پکن یِم پتہٕ، ییٚمہِ ساتہٕ یِم پانہٕ ؤنۍ یہِ لڑٲے ختم گژھِ، کُردی شامیَن ہٕنٛز، ییٚمہِ ساتہٕ وٕچھن نہ سٲنۍ رز، حکوٗمت، شاہراہ، یہِ چھُ سورُے کمو تانۍ وۄنۍ حکوٗمتو لوٗٹمُت۔ یِم چھِ پکیمٕتۍ واریاہ برونٛہہ تتھ منٛز، یتھ منٛز یِمن پنٕنۍ مقاصد ٲسۍ۔ نتیٖجہٕ چھُ گژھان، وٕنکیٚس چھُ ہاوان شام۔ یِم حالات چھِ اَسہِ تُلان۔ امیر کائنات علیہ السلام نہج البلاغس۔ یعنی تُہۍ وٕچھِو یِمن حالاتن منٛز تُہۍ کتٮ۪ن چھِو۔ آیا تُہۍ ما اتھ حق و بٲطلس منٛز جُدا گٔژھِتھ نہٕ کِہیٖنۍ؟ تُہۍ ما اتھ منٛز اورٕ یورٕ رٲومٕتۍ، نہ جناب، حق کپٲرۍ، بٲطل کپٲرۍ؟ اتھ حق و بٲطلس منٛز چھُ اکوے چیٖز، ییٚتٮ۪ن تۄہہِ یہِ نوٗر دی، سُہ چھُ غیبت کِس دورانس منٛز، سُہ چھُ نائبین امام، سُہ چھُ مرجعیت۔ ییٚمۍ مرجعیتن أسۍ آگاہ کٔرۍ۔ یان وٕچھُن فتنہٕ و فساد، دوٚپُن نہ، امام حسین لشکر منتظران امام زمان عجل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف، یِم گژھن نہٕ اتھ فتنہٕ و فسادس منٛز گرفتار گژھٕنۍ۔ ؤلِو بہٕ دِمہٕ پنُن نوٗرٲنی خطاب، یِمن کرٕ بہٕ حقٕچ وتھ معین، بٲطلٕچ وتھ تہِ معین۔ یہِ خطاب چھُ اَسہِ خٲطرٕ نموٗنہِ عمل۔ یہِ چھُ سُہ نوٗر یُس اَسہِ اَنہِ گَٹہِ منٛز پَکنایہِ، فتنہٕ آخر الزمان نِش تھایہِ محفوٗظ۔